Evanghel, E, Iosif, tsi s-fatsi, bre? Tsi s-facã? Cum ai sãnãtatea? Cum ai? Ghini, mã, ghini, ghini. Cu tiputa cum duts? Ghini, ia, shidem nica dauã dzãli. Eara nãoarã tsiva tsi nu s-avea avdzãtã altãoarã. Eara nãoarã unã moashi shi un aush, shi amindolji sh-avea cãti unã featã. Cum s-dzãtsi, featili eara surãri neartsi. Feata ali moashi, tsi u acljima Zurica, eara urutã, shtimbelã, sh-ahristã, sh-dzãndzãvoasã, unã scljeandzã shornji, sh-lai tu suflit. Ama cã mã-sa u diznjirda tutã dzua, nu bãga mãna s-facã tsiva n casã. Tuti uzmetili ali casi u fãtsea feata a aushui, tsi u acljima Yanula. Di cu njicã Yanula armasi nearcã di mamã, di cãra mamã-sa s-lãndzidzã sh-muri. Ama eara unã featã hrisusitã di la Dumnidzã cu tuti hãrli a omlui. Mushatã sh-bunã tu inimã, nicuchirã sh-livendã, sh-cu zborlu dultsi, oclji sirinj, sh-cu sumarãsu pi budzã. Sh-nu isha vãrãoarã di zborlu a tatã-sui. Ama moasha sh-feata a ljei tutã dzua u vãryea sh-u rizilipsea, cã taha eara linivoasã sh-nu li ndridzea lucrili cum lipsea. Tu unã dzuã, Yanula lji dzãsi a tatã-sui: Tati, mini lipseashti s-neg la moarã, si s-duc aistu sac ti mãtsinari, cã armasim fãrã di fãrinã. Ghini, feata al tati, ma s-mutreshti ghini calea, s-ti afireshti, s-nu dai di vãrã lãeatsã. S-nu ai ananghi, tati, cã am neasã sh-altãoarã. Stã rihati, cã itsido tsi s-tihiseashti, shtiu mini cum s-mi dismeastic. Em, ghini cãra, Dumnidzã s-ti veaclji, dzãsi tatã-su shi s-turã la lucru a lui. Yanula agiumsi ghini la moarã cu saclu, tsi lj-angrica multu pãltãri, shi cum s-apruchea, murarlu ishi nafoarã. Bunã dzua, afendi murar! E, ghini vinish, featã livendã, s-ti am hãrios. Tsi adusesh ti mãtsinari adzã? Ãlj gri murarlu cu sumarãsu pãnã di ureclji. Adush un sac cu misuri. E, moi, feata lali, saclu atsel angreacã multu ti unã featã slãbushcã ca tini. Ia, stã s-tsu ljau mini saclu di pãltãri. Ia, aidi s-lu gulim saclu di gãrutsi tu moarã, ta s-li mãtsinãm, s-ti tori acasã cu fãrinã di misuri. Ama Zurica, sor-sa ali Yanuli, nu avea ananghi. Tutã dzua s-chiptina, s-mutrea tu lihii, si ndridzea shi s-mutrea ta si s-facã mushatã. Cati dumãnicã u alãsa mamã-sa s-neagã n hoarã, tu mizuhori, si s-adunã cu alti feati shi ficiori. Ama pi Yanula nu u alãsa ici s-neagã shi ea tu mizuhori. Tu unã dzuã, ti nipistipseari, moasha lji dzãsi a aushui: Tini, lea aush, vahi tsã dea di dip urbarea. Nu vedz cã feata a ta easti unã linivoasã, unã anapudã sh-capsumanã, unã shtãpã sh-nu-nj bagã ici tu cor zboarãli? Ia, s-lji dzãts shi s-lja cheafa dit casa mea. Su s-hãnupseashti di aua, cã nu u hunipsescu dot, sh-nu voi ca feata mea s-li nveatsã tuti aisti tabaieti di la nãsã. Aushu, cum eara un durnjit sh-adunã-vint, un cufurit sh-niheamã ftoh cu duhu, u ascultã sh-nu lj-u tãlje zborlu ali cãrtiviloasi di moashi. S-mindui el tsi s-mindui, ama nu avea puteari s-treacã di zboarãli a muljeari-sa. U acljimã Ianula, sh-cu inima ngricatã di cãhãri sh-anvirin, mizi ãlj dzãsi: Feata al tati, ia tsi-nj spuni mamã-ta ti tini, cã-lj zburãshti multi, cã u cãrteshti, cã nu-lj badz tu cor zboarãli shi cã nu poati s-aravdã s-ti veadã, s-stai tu aistã casã. Fudz, feata al tati. Fudz cãtã iu va s-ti ducã vrearea al Dumnidzã. Ghini, tati, cum dzãts tini. Ma nu s-poati s-stau deadun cu voi tu aistã casã, as fug cãtã iu s-ved cu oclji. Cum zbura el, moasha sh-hilj-sa Zurica mutrea pit firidã, sh-canda s-hãrãsea cã aushu-lj dzãsi ali Ianuli s-fugã di acasã. E, mutrea ghini, iutsido iu s-agiundzi, s-hii tinjisitã, livendã, discljisã, tãpinusitã, shi s-badz oarã cã tsi tsã si spuni, sh-tuti s-li fats cu mindueari sh-cu inima discljisã. Em, ghini cãra, Dumnidzã s-ti veaglji. Fudzi feata cu inima ncãrcatã di caimo, sh-lo calea largu di casa lor. Cum nidzea, curmatã shi scurtatã di foami, vidzu arãcutitã n cali unã cãtsãlushi slabã, sãcãiarcã di puteai s-lji misuri coastili. Cãtsãlusha u vidzu feata, cum s-aprucljea, sh-acãtsã s-ãngãneascã di niputeari. Featã mushatã, bunã shi livendã, aidi s-ai niheamã njilã di mini, mutrea-mi sh-agiutã-mi niheamã, sh-altã oarã va s-ti agiut sh-mini, ma s-hii tu vãrã ananghi. Cu tutã inima va s-ti agiut, ma s-pot s-tsã curm pidimolu. S-apruclje di cãtsãlushi, lj-u spilã rana di la pãlmutsã sh-lj-u ligã cu unã peaticã albã. Haristo multu di tut suflitlu, featã bunã sh-njiloasã. S-ti veaglji Dumnidzã pi calea dipãrtoasã tsi u loash. Oarã bunã! Ãlj dzãsi Ianula sh-lo nãpoi calea. Nu imnã multu, cã vidzu n cali un per analtu sh-mushat. Cum s-aprucljea, vidzu cã perlu eara mplin di lunjidz sh-dedz uscati. Cãndu u vidzu Ianula, perlu acãtsã s-lji greascã. Featã mushatã sh-livendã, s-ai niheamã njilã sh-ti mini, haidi s-mi mutreshti, s-nji curi di aesti lunjidz, cã sh-mini va s-ti agiut vãrãoarã, casti cum va s-hii tu ananghi. Dapoia sh-aplicã lumãchili, sh-Ianula li curã di tuti lunjidzili sh-dedzili uscati. Ianula lo nãpoi calea a ljei shi dupã niheamã di oarã vidzu unã pihadi. Pihadea eara mplinã di frãndzã uscati shi di lãvilji. Cum u vidzu Ianula cã s-aproachi, pihadea lj-gri: Featã mushatã shi livendã, s-ai njilã shi di mini, haidi, mutrea-mi shi curã-nj apa di frãndzã shi lãvilji, cã shi mini va s-ti agiut vãrãoarã, casti cum va s-hii tu vãrã ananghi. Cu tutã inima va s-ti agiut, ma s-pot. Gri Ianula. S-apruclje shi u curã pihadea di lãvilji shi di frãndzã. Nãpoi lo calea a ljei, shi cum imna, vidzu n cali un cireap, cripat di chiro, tsi mizi s-tsãnea s-nu-l surupã vintu. Cum s-apruclje, cireaplu lj-gri ali Ianula: Featã mushatã shi livendã, haidi s-mi agiuts niheamã. Alãchea-nj tuti cãrpiturli s-nu mi surupã vintu, ca s-ti agiut shi mini vãrãoarã, casti cum va s-hii tu vãrã ananghi. Ianula frimitã niheamã lut shi li alãchi tuti cãrpiturli a cireapui, di lu featsi dip ca nou shi ma mushat di cum eara ma ninti. Ianula pãrnji nãpoi pi calea a ljei, shi dupã tsi imnã vãrã trei dzãli shi noptsã, nu shtiu cum featsi, ma u chiru calea. Ama neasi ninti cu nãdii tu inimã cã Dumnidzã va s-agiutã. Dupã vãr chiro, agiumsi la unã livadi, iu namisa di niscãntsã arburi analtsã eara unã casã. Cum s-aprucljea, ishi n cali unã moashi. Eara Ayia Dumãnicã. Tsi cafts tini tu aist loc? Cari hii tini? Cari s-hiu mini, maie? Unã featã urfãnã psitã di mamã, sh-tora sh-fãrã di tatã, sh-atsel di ndzeanã. Ma sh-laia di mini, shtim cãt am traptã di cãndu dada mea bunã ãncljisi oclji. O, s-tsã facã maia, dealihina Dumnidzãlu tsã luminã calea ta s-agiundzi aoa la mini. Ta s-scachi di tuti cripãrili shi lãetsili tsi tsã li ashterã bana tu cali. Maie, nacã shtii vãr suflit di om bun pi aoa di avigãra, ta s-mi bagã pi lucru? Mini va lu tinjisescu shi va hiu unã nicuchirã livendã. Mi fãnãtii di ahãntã urdinari pit cãljuri. E, s-pari cã agiumsesh tamam iu lipsea. S-nj-fats aniazã usmetea ali casi shi mãni nu va s-fudz cu mãnjli goali di la casa mea. Ghini, maie, mizi ashteptu s-nj-dzãts tsi usmeti am ti fãtseari. Ia, s-nedz, s-scolj cilimeanjlji dit somnu, s-lji spelj shi s-lã dai s-mãcã. Dapoia, s-nj-fats mãcari shi cãndu s-mi tornu mini di la bisearicã, s-hibã tamam etimã. Ti niheamãrãtsã di oarã, Aiumta Dumãnicã lo calea cãtã bisearicã. Ianula acãtsã s-lã aurlã a cilimeanjlor. Cilimeanj! Iu hits? Cilimeanj! Aidi, sculats-vã ta s-vã dau s-mãcats! Ti marea ciudii ali Ianuli, tu loc di cilimeanj vinea cãtã nãsã tuti soili di prici, alti ma mãri shi alti ma njits. Ama Ianula nu s-aspãre ici, lã deadi s-mãcã pãnã s-fãnãtirã. Dapoia, pãrnji s-facã mãcari ti Aiumta Dumãnicã. Nitsi nu duchi cum treatsi oara, cã ea, Aiumta Dumãnicã, s-turna di la bisearicã shi armasi ciudusitã cã cilimeanjlji eara spilats shi mãcats, mãcarea eara etimã shi tutã casa ghilutsea di chischineatsã shi cati lucru eara tu loclu a lui. Hãrioasã ti tsi videa, Aiumta Dumãnicã mãcã shi nãsã pãnã s-fãnãti. Mari usmeti tsi ai faptã, curbani maia. Dumnidzã ti durusi cu tuti bunetsli, mushuteatsã, imirami, mintiminami shi ma multu di tuti livindami. Aproachi-u vluisirea mea. Sh-tora, vini oara s-tsã pãltescu ti tutã usmetea tsi u adãrash, ashi cum tsã tãxii. Haristo di tut suflitlu, maie, ti zboarãli multu mushati tsi nji li spusesh, cã nu li am avdzãtã di vãr chiro la mini acasã. Alinã-ti tu potanã, curbani maia, sh-aleadzi unã sãnduchi cai va s-ti arãseascã atsea ma multu. Ama s-nu u disclidz pãnã s-nu agiundzi acasã la tatã-tu. Ianula s-alinã tu potanã shi s-ciudusi cãti sinduchi videa, cai di cai ma mushati, alti ma mãri, alti ma njits, sh-chindisiti cu tuti hromili. Li mutrea shi lji eara zori s-aleagã unã di eali. Te mui la ea, tea, tea, te mushatã, te nechi, nechi, che tea, te mui la ea, tea, tea, te mushatã, te nechi, nechi, che tea, te. Pãnã tu soni, vidzu unã sinduchi veaclji, tsi eara cama njicã di tuti, sh-nu eara ici chindisitã. Ia, maie, aistã easti sinduchea tsi voi s-u ljau. Haristo multu, maie. E, aistã easti cama uruta sh-cama veclja di tuti. Cãtse nu tsã alipsesh unã ma nauã sh-ma undzitã? E, nu feci ahãnti multu usmeti ta s-ljau unã cama nauã sh-ma mushatã. Em, ghini s-tsã facã, maia, s-hibã dupã chefea ta. S-ti vluiuseascã shi s-ti veaglji Dumnidzã, s-agiundzi ghini acasã la tini. Oarã bunã, maie, haristo multu ti buneatsa tsi nj-u fãtsesh. Ianula lo calea nãpoi cãtã casã. Cum imna hãrioasã pi cali, agiumsi la cireap. Ama tsi ciudii, cireaplu ashtipta cu pãni caldã shi culats di tuti soili. Bunã dzua, feata mea! Haidi, yinu s-mãts, s-ti fãnãteshti di pãni caldã shi culats tsi li am coaptã mash ti tini. Ei, haristo multu ti bunãteatsã! Tsi njurizmã di pãni caldã! Tora aduchescu cã mi lo foamea di ahãntã cali. Ianula mãcã di s-fãnãti, ãlj dzãsi oarã bunã a cireapui sh-pãrnji pi calea ljei. Cum imna, agiumsi la pihadea tsi u avea curatã di lãvilji. Pihadea u ashtipta cu apã aratsi sh-limpidi ca di munti. Ghini vinish, featã mushatã sh-livendã. Haidi, bea niheamã apã aratsi, s-tsã u curnj seatea, cã sh-tini mi agiutash mini cãndu eram tu ananghi. Ia sh-aisti dauã putiri di asimi, tsãni-li ti tini, shi s-ti veaghi Dumnidzã pi calea tsi u loash. Haristo multu, cã mari seati tsi mi acãtsã. Ianula biu un putir di apã aratsi sh-li lo dauli putiri, sh-pãrnji nãpoi pi calea a ljei. Cum nidzea, agiumsi sh-la peru tsi lu avea curatã di lunjidz sh-di dedz uscati. Peru eara ncãrcat di peari galbini sh-coapti, sh-dultsi ca njearea, tamam etimi ti mãcari. Peru alãsã Ianula s-ljea peari, s-mãcã pãnã s-fãnãti. Dapoia nãpoi lo calea cãtã casã shi s-adunã n cali cu atsea cãtsãlushi tsi u avea agiutatã s-si bagã pi cicioari. Ghini vinish, featã mushatã! Ia, ljea aist baiur cu flurii ti di gushi, cã multu mi agiutash cãndu eram tu ananghi. Haristo multu, cãtsãlushe! Ama haraua a mea ma mari easti s-ti ved ghini shi sãnãtoasã. Ianula lo bairu di flurii sh-pãrnji cãtã casã. Imnã cãt imnã shi agiumsi la casa a tatã-sui. Aushu u avea inima lai, cum tut sh-minduia cã u xinupsirã hilj-sa di acasã. Ianula intrã tu ubor, sh-cãndu u vidzu aushu, acãtsarã s-lji si facã ocljilj di nipistupseari. Tati, tati, ghini ti aflai! Ma s-shtii tsi dor nji si featsi s-ti ved! E, moi feata al tati, dealihina hii tini, ama-nj fac ocljilj? Nu pistupseam cã va s-ti ved vãrãoarã. E, tati, mini hiu. Feata al tati, ma s-shtii cãt mi hãlãii cã ti xinupsii di acasã, sh-cã li bãgai tu cor zboarãli slabi a atsiljei moashi ahristi, nvipiratã sh-cãrtilivoasã. E, agãrsha-li tuti tora, cã shtiu cã tini nu ai vãr stepsu. Dumnidzã mi viglje shi ia, agiumshu acasã. Mutrea tsi ts-adush. Shi cum zbura, u bãgã sinduchea atsea njicã ãn padi dinintea a aushului. Aushu, cum mutrea ciudusit cãtã sinduchi, un abur ca alb acãtsã s-easã dit sinduchi. Dapoia sinduchea s-discljisi shi dinãuntru ishirã vãts, calj, ports shi alti prãvdz, di s-umplu uborlu ali casi. Ianula li dzãsi tuti cãti tricu di cãndu fudzi di acasã. Moasha shi feata a ljei Zurica cripa di inati cum avdza isturia ali Ianuli. Tuti aisti suntu a noasti, shi di aoa sh-ninti nu ari s-him fucãradz. Nu ti fã ahãntu mirachi, mamã, cã nu s-bitisirã tuti ishterili a laolui aistu. As neg mini shi as tsã aduc shi ma multi ishterii. Haide, moi Zuricã! Zurica lo atsea cali tsi u avea bãtutã shi Ianula. Cum imna, agiumsi shi ea la cãtsilusha atsea slabã shi sãrcãljarcã. Featã mushatã, bunã shi livendã, aidi s-ai niheamã njilã di mini, mutrea-mi shi agiutã-mi niheamã. Shi altã oarã va s-ti agiut shi mini. O, lai shcretã, cãndu va-nj lãvushescu mini mãnjli a meali mushati, ta s-mutrescu unã sãrcãljarcã ca tini? Ia lja-ts zverca di aua! Haide, moi Zuricã! Dapoia sh-lji shutsã pãltãrli shi imnã tsãfnusitã pi calea a ljei, fãrã ta s-aibã vãrã njilã tu suflit ti caimadzli ali mãrati cãtsãlushi. Cum nidzea, agiumsi la perlu atsel anãpãdit di lunjidz. Perlu s-aplicã shi-lj dzãsi: Featã mushatã shi livendã, s-ai niheamã njilã shi ti mini. Haidi s-mi mutreshti, s-mi curi di aesti lunjidz, cã shi mini va s-ti agiut vãrãoarã, cai shtii cum va s-hii tu ananghi. Bo, bo, tsi nadanlãchi! Tsi abrashcu pots s-hii, sã-nj cafts a njia s-li lãvushescu mãnjli cu lunjidzili a tali! Ia s-ts vedz di uscãturi! Haide, moi Zuricã! Lj-aurã dzãndzãvoasa di featã a perlui, aplucusit di catrafonisi. Cum nidzea pi cali, agiumsi sh-la pighadi. Featã mushatã shi njiloasã, agiutã-mi niheamã. More, tsi vrei shi tini tora? Haidi, ndreadzi-nj niheamã furca shi ciotra, sh-curã-nj apa di lãvili, cã shi mini va s-ti agiut tu vãrã ananghi. Bo, bo, nacã vrei s-nj-vatãm tora mãnjli, ta s-ti ndreg tini? Nacã mindueshti cã hiu vãrã fucuroanji? Haide, mãi, Zuricã! Zurica u alãsã pihadea tu hala a ljei sh-pãrnji calea. Cum nidzea, agiumsi sh-la cireaplu atsel cripatu, tsi mizi s-tsãnea s-nu lu surpã vintu. Featã mushatã shi livendã, aidi s-mi agiuts niheamã, alichea-nj tuti cãrpiturli s-nu mi surpã vintu. Ama zboarãli a cireaplui, tish canda li lo vintu, cã nu s-alichirã itsi di urecljili ali linivoasi di featã. Mãratlu cireaplu u alãsã rihati s-fugã sh-nu-lj mata cãftã tsiva. Zurica neasi tsi neasi shi agiumsi la livadea iu bãna tu unã casã di amisa di oarbãri, Ayiumta Dumãnicã. Featã mushatã, tsi ai tu minti di ti pidipsish s-agiundzi tu aisti bilocuri dipãrtoasi? E, fudzii shi mini di acasã s-mi pricupsescu, cã mi fãnãtii di fucãrlãchi shi niaveari. E, ghini, cãra, ghini. Bagã tu cor ti tsi ai ti fãtseari pãnã s-mi tor mini di la bisearicã. E, ghini, ghini, ma haidi, scoati-tsã-li zboarãli ma avrapa dit gurã, cã mizi ashteptu s-mi acatsu di usmeti. S-nedz, s-scolj cilimeanjlji dit somnu, s-lji speli shi s-lã dai s-mãcã. Haide, mãi, Zuricã! Dapoia, s-nj-fats mãcari shi cãndu s-mi tor mini di la bisearicã, s-hibã tamam etimã. E, more, cãpsea unãoarã cã nu ma lu giudicash. Haidi, fudz di aua la bisearicã shi alasã-mi rihati s-nj-fac lucru. Ayiumta Dumãnicã li ascultã cu nipistupseari zboarãli uruti ali feati, shi cum vidzu cãt eara di fudulã shi abrashcã, lo troarã calea cãtã bisearicã, ta s-nu mata u avdã. Zurica, cum fudzi moasha, acãtsã s-lji acljamã cilimeanjlji. Aidits, cilimeanj, iu hits? Aidits s-vã spel, s-vã dau s-mãcats, cã voi s-nj-ljau troarã zverca di aua. Nitsi nu bitisi ghini s-zburascã, cã di cãtã pãduri acãtsarã s-yinã soi di soi di zulãfi, prici, cai di cai ma mãri shi ma fuviroasi. Bo, bo, tsi soi di cilimeanj suntu aisti prici lãvoasi shi amputsoasi! E, va vã ndreg mini avau. Haide, mãi, Zuricã! Shi lã featsi unã mãcari arsã, afumatã, cu unã voahã greauã, di tsi li muta nãrli shi lji si di ahãntãsari. Tut ashi u featsi shi mãcarea ti Ayiumta Dumãnicã. E, more featã, s-tsã facã maia. Tora, alinã-ti tu potanã, iu va s-afli soi di soi di sinduchi, ma mãri shi ma njits, ma nali shi ma veclji, chindisiti shi nichindisiti. Aleadzi dupã mintea ta unã di eali, cari s-uiduseascã cu usmetea tsi u adãrash tu casa mea. Haide, mãi, Zuricã! Li mutri tuti sinduchili shi u aleapsi pi atsea cama mari shi cama nauã, tsi yilutsea ma multu di tuti. Lo calea cãtã casã shi nitsi nu-lj haristusi ali moashi shi nitsi nu-lj dzãsi oarã bunã. Ama sh-ma lai, nitsi nu ashtiptã s-u vluhiseascã moasha ti ghini. Nidzea agunjisitã pi cali, cã lj-eara fricã s-nu yinã moasha sh-lu ljea sinduchea tu nãpoi. Cum nidzea, agiumsi la ciraplu tsi tamam avea faptã pãni caldã sh-culats. Bo, bo, tsi-nj ved oclji! Ia s-mi discurm niheamã shi s-mãcu ndoi culats. Gri Zurica, shcurtatã di foami. Ama cãndu teasi mãna s-ljea vãr culac, cireaplu lj-u arsi mãna cu pira lui. Zurica fudzi cu ampatra shi-lj tricu sh-foamea di lãhtãrseari. Tora eara sh-ma multu curmatã di cali, cã sinduchea di la moasha eara multu greauã. Ama sh-ma lai u acãtsã seatea. Cum nidzea, agiumsi la pihadea tsi eara mplinã di apã aratsi sh-curatã ca apa di pi munti. Gura ali Zurichi lji si uscã dip di seati. S-agunjisi cãtã pihadi, ama cãndu teasi mãna s-ljea un putir di apã, pihadea shi-lj trapsi putirli sh-apa tu ahundamea a ljei. Lo nãpoi calea cãtã casã, shcurtatã di foami shi apreasã di seati. Agiumsi sh-la perlu tsi eara mplin di peari galbini sh-coapti, ama cãndu deadi s-ljea, perlu sh-li anãltsã dedzãli ahãt sus, cã tama cheara di featã nu li agiundzea itsi pearli. Anvirinatã, Zurica trapsi mãna sh-fudzi. Haide, mãi, Zuricã! Agiumsi di s-adunã sh-cu cãtsilusha tsi avea di gushi un baiur di flurii. Zurica si silighi s-lu ljea baiurlu ali cãtsilushi, ama cãtsilusha nu alãsã sh-lj-u mushcã mãna. E, pãnã tu soni, mizi agiumsi la casa a ljei, cãpãitã di foami sh-di seati, apustusitã di ahãntã cali sh-di tuti tsi li trapsi. Intrã tu ubor sh-u alãsã sinduchea mpadi. Aushu sh-feata lui Gheanula, moasha sh-feata a ljei Zurica, ashtipta s-veadã yishterli dit sinduchi. Cum mutrea, sinduchea s-dishcljisi, sh-ti lãhtarea lor ishirã niscãnti prici, cai di cai ma fuviroasi, sh-nu unã, nu dauã, li acãtsarã pi moasha atsea cãrtiviloasã shi njispinatã, sh-pi feata a ljei atsea dzãndzãvoasã sh-ahristã, sh-li ascãpitarã. Aushu sh-Gheanula arãmasirã ãnmãrmurisits. Ama ciudia lã fu sh-ma mari cãndu vidzurã cã sinduchea si ncljisi shi s-featsi nivãdzutã tish cãndu u lo vintu. Featã al tati, Dumnidzã nu li agiutã atsilor dauã nihrisusiti ti suflitlu a lor lai, ama pi tini ti agiutã dupã bunãteatsã, livindami shi mirami. Tatico, tuti tsi li adunai suntu di la Dumnidzã, cã mi agiutã shi mi viglje shi nu mi alãsã s-mi cher tu lãiatsã cãndu fudzii di la casa pãrinteascã. Dumnidzã s-ti vluiseascã ti minti, minami shi mirami, featã al tati. Shi ashã aushu bãnã hãrios sh-avut pãnã tu aushati cu aleti, shi u mãrtã feata cu un gioni ficior sh-mushat sh-liven dip ca nãs. Mini ahãntu shtiu, sh-ahãntu vã dzãsh, sh-nu stipsescu mini ma vã arãsh. Oi, la Evanghelie! Ei, eu... Tsi s-fatsi, bre? Tsi s-facã? Cum ai sãnãtatea? Cum ai? Ghini, ghini. Cu tipul ta cum dutsi? Ghini, ia, shidem nica dauã dzãli, shidem tu munti. Ti avdu aclo cu chiprili, agudescu.